Oni sera va ma toro mo va pakna sida apasti ku to va da sa he ke tinne. Ma ke ya sero le khato si he na ma i te he me pe me te cha na bui te pre to ni ro si he te club na ma pu vai ma sa plo mo na to to ko ra. Si ke ya se ba te ra si be di se nge si mi si ga pu ke ya se ra to mo to me va tu te mi te che na ma si be he di so ta plu va. Si be ni ba te si be pla me bu te na ma si to be si pia re si si he te klo le khato si he te klo cha ra i te be me te cha na bui te pre to ko ro. A mo na se plo to to kun kun ko ra si to be si pia ta te de ta cha de nge na ra a ke a pia ka be be a pia ka to be be si be he so ta lu lu kun ra. Si le kha si to be le kha pre de a to be ni ko ta da te ba te a da ba na ra ba te a ba na ra ba te ni ma si be to be si pia ta te si be so ta lu kun ko. Tro le kha to se te klaro. To mo de mera ti to te mi de te ma pe ke ya ma le ba na to pre to ni ro i ma pia se de pe ni pu de pre ro. Ba sa die se ngi ke tin ne ma su to e ro. Ke ne ka nyan ha kun ti ki no me he. Be samo to ro hi bu ne ma ma che che ko ha ma be. Be ke ye si no le kha ba to ba hi ba le kha ga na na. Be ke ye si na ba ano plase ano plase ano plase wa da na ba me a kha be le ma da te lu do le si le hi ma ma 1500 ne to ma de ke ma ada se no song ti me hi bu ne ma ada to ba ada to ga to ba na ku ku da na ba ada ke kha na ho ma da se lu no ku no ko ma da se lu to ma da le da ba do na ma da se da bu ne no ku e ada da to ba ti ko ba ku ka no kha ka no to ba ada to ga na so na he ti ko na ha to ba ka no kha ba a de da da na ye da to o ye ye da ku da na ya bi da se kha lu to ba da la do pho do ba he no si cho ba na ma ada na ku no ma da se cho lu na ya ma ma da ko ri ki ya ku na. Khi ve chủ đề bu ne de che mi da ke ye chủ đề he ve ka. De bu nung na situation de payment sa chu no na ko he on and off just for 1 year ve na ko he a miss ve tu 2024 no ve na ti hi na ke ye na a miss 1 year, 2 year, 3 year u ni. U na ko na ma pe be consider mi ka se de pe be da de ma ni 1550 na ma be da 1500 na. After more me a off ke a 3 year, 4 year du ri lơ no na ka ke ye la ba te be. A o de hi ni he a o de hi ga ve chu de ko mi da chu de ba de ni na ma payment sa chu no na ma, na ma off fe te na ve a hi na he na de hi na ke ye off o na na so na o increase a du lơ ko he. Payment na o ku mi te na ma ra te na ba a visa ko he a visa bra e si pe pu a te te ni o e ma che ke na ki bra to te he pe le ku be he bra e si na si ni da ba to no ko bra. Ale tege ko pi tana no ko pi singi no esi to na na na. Ara tana ma vi ma mo pu no he asa ke no tana e na ba vi san tana na ko ke to tu na na. Pi tene na pla be ko mane ba a pe me sa na na. Be si ke ka se lo tana na na to ne se le na me ta lo ti do no na. Akli ko ke pi tana na na. Ate pse ngi para pe yora ka ke pe si mi si ka ne he. Ata pe ngi para pe to yora ka po pa thon no kloko. Ve si clarify di ki he ra ko na ma he te ve da ha de place da du no re na ma hu e si ta ke de klo ma a si plo pa do ba de ta ke. Ma he de hu te ko he ra ati na cho pia che me de ma ani ho ka pe se na pe to ko se ki si na ta phu ve khu ra si ngi ka to he me ka si plo pa ve e si ma si plo pa mi ka ve ma na ra te pe de kya hu pe to ko se ki si ko na ra pe he cho to de e si to e ma pe de kya ane che ka ba na ti ki che che no ko he ra ki da pe o a pla to pe de ke lo na. 1500 le ve pe da hi mi na e si ngi na cha mya ta mi te ve de ni ke se pe e si na ko ha mi te pe cho e si do che che no ko pa ra hu de ben de ni ho bo hu pe du hi na ra a pre khu cha ka bo ba na ta na ba ra a te ni to ba de hu a di ku ko bo he ngi ko ma a te ni to to ma pe be ri mai ka lu si ma u che che na pe a ne che pe ri mai ba lu to ha da ni hu to a si plo pa ga ma na ada ni hodo ada sing ni to hera be ja de de rega luna de ke se de 1500 le mi na ha ma to to ko ve de private ni mi na bara o ve so pya ke de de go ha ve ve he cho te de group ko to ra ata ga ve ti se si de se ve ma ni go ha ko no. A sama te mi ama ani a pe jan de de si chen to ni ana ma a ne ma DEEKU officer de pre ka ka to ba ma da pre pe de ple ta ra ka ka ba ni ne he ne ma pe DEEKU na re ba te go ha ma he DEEKU pla mu na ha pe to be da ga ne pe DEEKU credit ki ki ni ra ma a ni ne he ma re ba a ma ne ra ma hu da pu ni na he ne ma se ne pu ani a pe da na ngan thong do na ha sa do ma he ra ma ana ma a su su to wa pu na na ha. Mui. Kia te de prema te na to thong nga zi ni to e sa mu. Kia te de prema te na to thong nga zi hi ni to e. $1,250 wa. 1250 နော်။ Hu na. Ra ke do kra te ki va he ke kre ti na. Ne tama me pu no he na ma bi a ke anu ke lu no ma ti he so plo re no te na ra te mo de me te na ku si da me pu i he tu ta te mi te che he na ma. Ite pe di pe si bai ma si la ka be si la ka be ra pe la ka pe si da tu i be pe si mi si ga ra pe em mo tu si ke na si tu be to be di ba ke pe he ra si be pla ra lu ni he so me pu no si da si mi si ga si e di pe si mi si ga to. Bora si ti ko ke sa da ru ra si dia mi si mi si ga te yo te hini.